Bonga die. Iluzo tikani ki mama Rosaura. Apoio de Celestino Masungu. Yadi Kashiko. Matumbanga bantoto. Bambati ntoto tumafutila. Ambwe. Mama, ambwe, yeye, ngamukabinde. Eh, mambwe yeye nga mukabinde. Abakomba mambwe yeye nga babatotwe. Bakomba matumbanga nge bantoto tumafutile. Komba matumbanga nge bantoto tumafutile. Apoio de Kisenga. Akomba mwe kikiadi mambioko babatotwe. Akomba mwe kimambwe mambioko babatotwe. Bamukanga moye maubangila badiakwe. Bamukanga moye maubangila badiakwe. Mambwe ye, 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 ye. Des étoiles kuna shika. Tulingani mama munene. Matumbanga nga bantoto tumafutile. Bakomba matumbanga nga bantoto mela futulwe. Mambwe. Ah! Mambukilanga moyo. Wadi yakudi mupasa. Matumbanga nga bantoto mela futulwe, bakomba matumbanga nga bantoto mela futulwe. Eh, Apoio de Kisenga mambu kuna shika, yu mambu. Obadia mama matumbanga nge. Matumbanga nga bantoto mela futulwe, bakudi matumbanga nga bantoto mela futulwe. Ebukama, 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 sim, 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 sim. Ngamabanze yeye tumekukwame. Ngabedilwe yeye tubadikane. Tipambukanga moye mukindo kiwela bundukulwe. Pambukanga moye mumapanga wela bundukulwe. Mambo. Staff Kalulu kuna shika. Madame Alex. Tatu mamu kubonda nga batu batoto moti mambwe. Siamu kwa mukubonda nga batu batoto waki mambwe. Bambukanga moya mukindo kiwela bundukulwe. Bambukanga moya mumapanga wela bundukulwe. Toki kia kumwa kikiala kubonda. Ah, mambwe. Ah, Docteur Balende, wala dile. Yadi kiwongo. Obadia mama matumbanga nge. Matumbanga nga, batoto mela futulwe. Bakudi matumbanga nga, batoto mela futulwe. Bispo Cyril Makaya kuna Mbanza Luanda. Ancien joueur. Kumanima yikala, okize yikwe. Kumanima yikala, okize yikwe. Satana kumanima kakale, mame. Satana kumanima kakale, ye, ye, ye. Kumanima kakala, mama. Bebwama ya badenda. Bebwama ya badende. Minu kwiza yonuka yeka ndambie. Minu kwiza tuki yeka mambwe kiadie. Eh. Obadia mama matumbanga nge. Matumbanga nga, batoto mela futulwe. Bakudi matumbanga nga, batoto mela futulwe. Beno mumbonda, bangana mumbonda kwenu. Beno mukwiba, bingana muyiba kwenu. Kwaki muzaba kwenu, mama, baba ntotwe, mama, baba ntotwe, ye, ye, mama, futulwe. Ukakabidi wandi chuma we kutuba. Ukalukidi wana mokindo wa kutuba. Mama, baba ntotwe, ye, ye, chuma kutina. Bakudi baba ntotwe, ye, ye, chuma nekina nane. Kabidwe, ye, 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 boma. Mama, me, ye, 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 ya. Tama perform. Mini kubaku di pasi tu mon kono katabo tufana. Onga kiadie tipa titi luzingwe, bakomba mweke mamwe yeye tipa matotwe, kwidi tola kwende twetini nanga mamwe, kwidi tola kwende twetini na kibwete. Mama batukutubo bantotwe, mama batukutubo bantotwe, mama. Apoio de Celestino Masungu. Grande chef Obadia mama matumbanga nge. Matumbanga nga, batoto mela futulwe. Bakudi matumbanga nga, batoto mela futulwe. Ya bebe. Ibu kulane kete babweze. Tala tupasi mwatingile na dunia ku papa Celestino Masuku. Abatongo kubabu likwele dia badia mama tubangange. Abana bano mu balumu na bitanza batale. Abana bano mu balumu na bitanza batale. Mama tango iwene ye ye ye. Mama tango ifwene ye ye ye. Mama tango ifwene mu balumu na bitanza. Mama mule balumu ne, balumu ne, balumu ne. Mama mule balumu ne, balumu na bitanza. Dino. Ya Maria balumu ne ma. Ya Maria balumu ne ma. Ya Rosita balumu ne ma. Ya Esperanza balumu ne ma. Ya Mimi balumu ne ma. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, mame yaye nkakelo mayaya. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, mame yaye nkakelo mayaya. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, mame yaye mpili mu mayaya. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, mame yaye nkakelo mayaya. Impa bange, yo no kwanda papa ndeke mbata kia mwene kwe, ne mbane nkakelo mayaya. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, yaye ngane nkakelo mayaya. Impa bange mama, yo no kungwa ne mbata impa bange, yaye nkakelo mayaya. Umbanza nge moyo ekware, ya yekore mane, umbanza nga. Umbanza nge moyo ekware, ya yekore mane, umbanza nga. Hello, hello, hello. Boa noite, salut. On va apprendre la langue du royaume de Kongo, Kikongo. Vamos aprender a língua do reino do Kongo, Kikongo. Si twalongoka ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotela. Tutondele. Kwendi ko, ndako, toma vivila. Ingeta. Muito obrigado, merci beaucoup. Je vais passer la vidéo de maman, c'est pas la vidéo. Só tem som, só tem som. Não tem imagem, mas é a mamã Lumvondi, mamã Isabel Kilumvondi. Ela está a falar, está a ser entrevistada e depois vamos escrever. On va écouter l'interview de maman Lumvondi et puis on va écrire, hein, le Kikongo. Ça va, hein? Tá bom, né? Oui. Merci beaucoup. Boa noite, Liliana. Yeah, dona Liliana. É, diretora, tá desaparecendo. Yeah, ok. Vamos apanhar, escrever, ouvir a mamã, não vou ainda falar. Depois escrevemos. Allez. Vamos, mamã, não vou ainda falar. Nenda boa. Bom, kuna kiazi kolo tokala kuna, tobakidingi lusadisu como refugiado. Tobakanga lusadisu lo tuikidingi ono. Tobakanga mitsambo. Tobakanga elete. Ibima tobakidingi kuna boso refugiado. Então, katukilwama ku kiazi kolo, ngele vwanda langa mvula mosi kaka kuna Mbanza Ngungu. Kuna pe yekala, kasi kebaka lusadisu kuna ko. Kasi kaletu yekala yambote. Ikwendanga kwame pe ku nzo Nzambi. Isambilanga. Nate kasi kimonekisa ko bo mono ngine baba i refugiado. Refugiado ou selo? I selo, kimonekisa ko pe bo i refugiado, kimonekisa ko pe bo i selo. Ke kisonga ko kasi tu, yekala se participanga kuna mviloti. Kuna tusambidingi. Didianga pe nlekelo. Muna, sikondidu kake muna mosi. Então, kezola kukisundula ko kadi nate wa kize fulu kikeleka fweti vwanda ko. Ok. I diodio kezola kwama kisundula ko. Yekala kwama kaka pila yoyo. Ok. Wau uvwende kuna Kwilu Ngongo mvula mosi. Mbanza Ngungu. Kuna Mbanza Ngungu mvula mosi. Après vutukidi diaka kuna kiazi kolo. Après mvutukidi diaka kuna kiazi kolo. Kuna si yekala nate yakala katukidi ku Mbanza Ngungu wele ku Kinshasa mu kwenda sosi salo. Ok. Então mono sidi sala kwame una kiazi kolo. Nate tangu ye fwana kaiza kutubaka, mono ye ana. Tuele kuna Kinshasa. Kuna Kinshasa tokala. Kuna tusambilanga kuna Lingwala. Ok. Parokia Lingwala. Ok. Vingila fioti. Di tuzolele kivula ikiaki. Luele kuna, yakala wizidi kubaka kuna kiazi kolo, luele kuna Kinshasa. Wona luele kuna Kinshasa, ye ana kwa mu moko? Ana atatu. Ana atatu. Wau tuzolele zaya weyi luzingilingi, est-ce que mpatu luvengenge, vowe eno luna lu refugiado? Bon. Aluvane a terra, ntoto, luvanga mpatu, lwenda die, o we luzingilingi? Bon, kuna kiazi kolo luzingu lokala boso pile. Wabo se diama okala kuna muntu etama. Kakala ye nzanza ni kasadidingi. Okay. Kakala ye nzanza kasadidingi. Wau ito wana pe baba tuwele kuna. Tuwatikidi sala kuna mpatu eto. Kuna nzanza obaka papa. Kuna tusadidingi nate. Bo ma mbongo ikolele, boso mono. Kini ekala kuna Mbanza Ngungu, nangienda ngile bate madezo. Ale ngile vutuki kwame kuna Mbanza Ngungu. Okay. Ntangu ikakola madezo, ngizidi ngizi bela madezo. Okay. Ngile vutuki, una tokalila. Kina se tukele vo tuyalukidi twele kuna Kinshasa. Kuna Kinshasa ko nkatu mpatu. Nanga yakala kako sadidingi muna, kuna babele bule muna compagnie. Então, use tuzingidi, luzingu tuzingidingi. Okay. Kuna Kinshasa. Ku kiazi kolo ye patanga kati kuna Kinshasa kibatidi ko. Okay. Bon, lulweke kuna Kinshasa, kuna zone ye Lingwala, i wawe? Kuna Lingwala kutulwakila. Okay. Kuna Lingwala pe nzo Nzambi, kuna ukisinzidi mosi selo. Kilendi ko, ye toma vwanda kwame nkutu kimia. Bon, tuvwanda kwetu kuna Lingwala, tukotelenge sambu kieto ye ndambu ki réfugié. Vo tuvaikidi sambu kenene. Ba réfugié bakala ye ntangwa ye lesambilanga muna finzo fe fioti. Mu bana zi comunicado, zina zitotoka muna zi comité zau zina kwenda kutakaneni. Eto katukwenda mu zi comité ko, muna mwatu benenenge informação. Então, kasi kezola sundula ko bo mono i selo. Kevanga dio nkutu ko. Anani akala vanga zina e comunicado? Ulenda, bon, vova nkumbu, muntu mosi ovenenge zo comunicado? Ezo zo comunicado, tukala ye tata Kupesa. Mvumbi tata Kupesa. Yani okala boso ntu kuna Lingwala, muna baselo. Kuna Lingwala. Yani ovene zi communiqué. Ye akaka kaka boso tata Musi, dioni tata Musi Bongo. Ya watu venenge communiqué, me tomene zaidi la kaka tata Kupesa. Ngeta. Papa Masaki kakele ko? Papa Masaki, ntangu tomonana yani, ntangu kaina zaya, e ke nombele zifusi yani kuna kiazi kolo. Nombele bele fusi yani bakala kuna, i ntangu tonzaya. Kaiza tomonana yani, kuna Kinshasa kisidi kala yani ko, contact ko. Okay. Katukele yani contact ko. Então, tuvwanda kuna Lingwala, ntangu ifwene tukatukidi ku Lingwala, twele Kitambo. Twele kuna Kitambo, una tuvwanda. Te iza soloka e Simoni, mwana Maonzole, ale. Atikidi kuna participar mu sikodomi. Então ko so ntangu zole vanga kampanyi kuna paroisse yani, kuna nzo kalende ko kala ko. Ntangu zawoso kuna paroisse, kuna kamonanena ye tata, nkumbu pasteur. Vo nkumbu kaizidi ko, kadiambu ko. Emvula pe kuzeba. Emvula nanga. Ok, kuna bon. Kidibundu, Kidibundu. Umusebezo. Sebezo, ok. Sebezo, tosambilingi. Ok. Tata oyo vwididi nkumbu, pasteur. Bo izidi se bo bayo. Então, kuna ayenda mola na ye, waka tangu lako. Bimona bikonda biengi kaka. Então, mbokele, nge u nani? O, mono nkumbu ame Simão. Simão we ulukala ye ngudi aku. O, bozalaka kote nini? O, tuzala mwamu Isangi. Mwamu Laki. Mu tukalanga. Kitambo. Kuna Kitambo. Mwamu Laki mu tukalanga kuna número 2. Número 1, número 2. Número 1. Mwamu Laki. E ngudi aku kwiza kakwiza, yani bo, kia lumingu tukala ye ngudi ame. Kansi lumbu ya nkaka kakwiza ko. Yani bo, yeno lu nani? O, eto tumale sije. Ku Angola to katina, to tatini. Moka bo, yani bo, mono nzolele monana ye ngudi aku. Então apene convite, kifwana lumbu ngiele tukutana ne pasteur. Pasteur Kiazi. Pasteur Kiazi. Então pasteur ngibwidi. E nge mama. Zeye vo mwana aku kwaku kakwiza mu lumbu, tomene uzaki bene. Kadi kwaku kakwiza, lutisilanga tangwani. We u ngeyo u mukwikisi ba we mu bo, oni mukwikisi kibeni. Ok, tutondele. E ntangu yele, sidi vuvu lusonekene. Un peu. Ah, c'est pour ça. Nengwa Makese, onde que ela está? Nengwa Makese. Ok, kisonekene Nengwa Lina. Mono nsonekene. Kuna Angola tutuka comme réfugiés. Ka tukele contato ku yandi ko. Mu Lingwala. Tata Kupesa, tata Manzaki. Masaki. Masaki, ok. Ana tatu. Vata madesu. Tukala kuna, kuna Mbanza. Kuna Mbanza Ngongo. Na Mbanza Ngongo. Ngongo. Nkaka yetu, tukala kiambote. Mono mosi, mbula mosi. Tata wele ku Kinshasa. Kinshasa. Kinshasa, mu salu. Yeah, mais ou menos isso. Yeah, ok, tutonde kansi tomene visa, tomene bakisa e moko, hein? Visidi mena bevova. Mbakisidi. Mbakisi, ok. Elo, mbakisidi. Yambo ti, tutondele. E ngwa toma kwa toko. Kisonekene Nengwa. Kisona. O mundo está te ver. Kisona Nengwa. Anyway, eu peguei tubaka ngeleki, tubaka ngeleki. Kuna kiese kola, ou seja, kiaku kola. Depois peguei nkasi, kaleki, kole mbote. Depois zelo violota, sobre violota. Tumbazi sambila kia dito. Ngimbote. Depois peguei tuna mpila yoyo, toma, tuna mpasi kolo, mono yena. Mingi e fioti, mingi e fioti. Yeto tuna kiese. Kelo vutukidi. Kuna samedio sandidi. Zuna mbazi, kulendo ko, kulendo ko, Nzambi kia mono, zono. Tata Kupesa, Vumi. Depois Papa Makese, se Mankosi. Masaki, Masaki. Masaki kalele ko. Kuna, kakele ko, kuna. Kuna Kinshasa, Kinshasa. Kakele ko. Kuna Kinshasa. Yes, Kinshasa. Esa Luka yenda mona. Iso yenda ke. Oh, diambote, tutondele. Diambote, nengwa. Tata Kitusisa. Kisonekene, tata. Ikwendanga kuna nzo Nzambi. Très bien. Isambelanga. Vutukidi diaka kuna Kiazikolo. Kiazikolo, très bien. La base ya Bakongo. Twele kuna Kinshasa. Tusambelanga kuna Lingwala. Lingwala. Tuvwanda kuna Lingwala. C'est tout. Non, muito bom, c'est bon. Ouais, bravo. Tutondele, diambote. Nengwa Makiese tinha problema com o sistema, não ouviu. Ndinga, Nengwa Makiese, ndinga desapareceu. Ok, on va dire bonjour, hein. Vamos falar hello. Vamos dizer, cumprimentar os irmãos. Temos aqui os irmãos estão a escrever. Vive le peuple Kongo. Merci beaucoup. Ingeta. Yenge kwa nge, tata Alex le Grand. Ingeta, tutondele. Nengwa, tata Belbwin. Tutondele, mono ndiena Mukongo wa Brazzaville. Ah, tutondele, tata Alex. Tutondele. On est tous Bakongo. Ingeta, Manu Philippe, soja. Manu Philippe, Makiese está aqui, ok. Oh, tutondele kaka bantu. Oh, Manu Dajo, tutondele. Longoka ndinga kieto kia Kongo. Ndinga mfunu. Qui peut traduire ndinga mfunu? Tata Kitusisa. Mfunu, je sais pas. Importante. La valeur, hein? Bon, une bonne langue. Wow. Ndinga mfunu, Nengwa Liliana, tutondele, tondele mvimba. Yambote, tata Philippe. E mbazi wiza, tata Philippe, nge tuvwa mfunu. Wiza, kukondi ko e mbazi. Manene makala ku mbazi, eh? Ok. Tutondele. Tutondele. Muito obrigado. Oh, tutondele. E wau, ita longoka. Acho que daquela vez a mana Nengwa Makiese, Nengwa Mami não estava, Tomakatoko, mas vamos repetir. On va faire la révision, hein. C'est, papa, on va, bon, c'est la révision. Un instant, um momento, vou partilhar meu coisa. Vamos ver screen, né? Yeah. Vous voyez, papa Kitusisa, c'est bon, hein? Tu peux lire, hein? Oui, oui. Ah, moi, je lis? Ah, s'il te plaît. Dia luvunu. Dia luvunu. Dia luvunu. Attends, attends. Attends, papa, un instant. Nengwa Makiese, pode ler isso. O azul. Dia kiese. Nengwa Tomakatoko. O azul. Dia ludi. Não, não, o azul, o azul. O segundo. A segunda palavra. Dia kiese. Nengwa Lina. Dia kiese. Tata Kitusisa. Dia kiese. Dia kiese, makiese, dia kiese, makiese, hein? Makiese. Makiese é plural, dia kiese singulier. Tata Kitusisa, s'il te plaît. Dia kiese. Dia kiese. Dia kiese. Dia ludi. Très bien. Dia mpasi. Ah, voilà. Diviokele. Très bien, well done. Muito bom, diambote. Dimonekene. Ouais, bravo, hein, bravo, bravo, bravo. Nengwa Lina. Dia luvunu. Dia luvunu. Dia kiese. Dia ludi. Dia ludi. Dia ludi. Dia mpasi. Dia mpasi. Diviolokele. Diviokele. Diviokele. Dimonekene. Muito bom. Diambote, nengwa toma kwa toko. Diretora adjunta, hein? Vamos. Dia luvunu. Dia luvunu. Dia kiese. Dia kiese, makiese, dia kiese, makiese, dia kiese, makiese, dia kiese. Dia kiese. Dia ludi. Dia mpasi. Dia mpasi. Dia mpasi. Dia viokele, dia viokele. Diviokele, diviokele. Diviokele. Dimonokene. Dimonekene. Ok. Maintenant, c'est le pluriel, hein? Nengwa kuna Luanda, nengwa kuna Luanda. Dia luvunu. A segunda, você vai entender porque eu tô dizendo assim. A segunda palavra em plural. Mama a Luanda, le pluriel, le deuxième mot. Le deuxième mot, makiese. Ah, muito bom, makiese, dia kiese. C'est pas que tu dis ça, le pluriel, hein? Allez-y, s'il te plaît. De maluvunu. Maludi. Tu as sauté, hein? Maluvunu. Makiese. Maludi. Mampasi. Très bien. Maviokele. Voilà. Mamonekene. Voilà, très bien. Olha, moi, je vais lire une citation ici en français. Olha, alguém disse, en français, donc, un mensonge dit assez souvent devient la vérité. Hein, papa, qui dit ça? Un mensonge dit assez souvent devient la vérité. Vous êtes en train d'apprendre le kikongo parce que, actuellement, on a le mot, c'est le mensonge, disons. C'est plus le kikongo, hein. Je dis en termes de tonalité, hein. On écrit bien, mais la tonalité, le kikongo, c'est la tonalité. Vous allez voir le prochain slide. Uma mentira contada muitas vezes, ou seja, 1000 vezes, torna-se a verdade. Nengwa Makiese, plural de tudo. Vamos, faz favor. Ah, ndinga, ndinga. Ndinga, ndinga. Maluvunu. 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 Makiese. Makiese. Maludi. Mampasi. Maviokele. Maviokele. Mamonekene. Mamonekene. Muito bom. Nengwa toma kwa toko. Plural, faz favor. Maluvunu. Makiese. Madia, Maludi. Maludi. Mampasi. Maviokele. Muito bom. Diambote. Madimonokene. Mamonekene. Muito bom. Ok. Mamonokene. Mamonekene. Mamonekene. Maluvunu, makiese, maludi, mampasi. Iviokele. Nengwa Lina, t'as vu, acentos, né? Com os acentos é fácil, né? Yeah. Mas só que nós aqui, Congo, não usamos acentos. Avec les accents, c'est facile de prononcer, mais non, on n'a pas les accents. C'est la langue bantoue, hein? Maviokele. Mamonekene. Ah, attention, attention. Prêtez attention, soyez vraiment attentifs maintenant. Je vais répéter, un mensonge dit assez souvent devient la vérité. Uma mentira contada muitas vezes, ou seja, 1000 vezes, torna-se a verdade. Kikongo, c'est vous, la génération, hein, c'est vous qui allez, hein, vous allez protéger le Kikongo, hein. Vous savez, vous protégez le Kikongo, vous savez, que t'en prenez Kikongo. Prêtez attention, attention, écoutez bien. Moi, je vais lire, hein. Kitusisa. Kitusisa. Alguém pode, est-ce que quelqu'un peut continuer? Tata Kitusisa, c'est vous, hein, pardon. Juste les couleurs, le mot en couleur, hein. Nkituvova. Très bien. Nkitumona. Nkiyimona. Très bien. Nkiyamona, c'est ça, non? Kiyamona, kiyamona. Nkiyamona. Tu es bien parti, hein, donc kiyamona. Nengwa Lina. Kitusisa. Kituvova. Kitumona. Kiyamona. Kiyimona, hein? Kiyimona. Kiyamona. Muito bom. Atenção, soyez, vocês prestem atenção, isso é muito importante. Atenção, très important, muito importante. Ok, vamos ao next slide. Tata Kitusisa. Matumona. Tu as bien lu avant ça, hein? Kitusisa. Ah, quem pode tentar? La même tonalité, hein? Kitusisa. Matumona. Oh, tu as raison. Ne t'inquiète pas, la première syllabe, c'est pas grave, hein. Le tu et le mona. Allez-y, ma. Matumona. Maimona. Mayamona. Là, c'est bien. Tu as bien parlé, très bien. Nengwa Lina. Matumona. Maimona. Mayamona. E vamos voltar de novo aqui. Kitu. Sisa. Tu, tu. Nengwa Lina, tu. Tu, então, tu, cuidado, tu. Aquele tu é o mesmo como esse aqui. Ok, vamos. Ma. Matumona. Esse aqui tem acento agudo. Nengwa Makiese, pode tentar? Matumona. Ndinga, ndinga. Ah, ok. Entendeste, Nengwa Lina? Nengwa Makiese de novo? Matumona. Tu as compris, hein? Mais déjà passé, matumona. Nengwa Lina, Nengwa Makiese, continua, mesma lógica, matumona, os acentos são os mesmos aqui também. Le même accent. Maimona. Atenção, esse tu, tem aqui tu. Aqui também tem acento agudo. Matumona, maimona, tem acento agudo. Mayamona. Nengwa Lina, vamos. Tem acento agudo aqui. Matumona. Maimona. Mayamona. Muito bom. Ok, Kitusisa, à nouveau. Matumona. Maimona. Mayamona. Très bien. Nengwa Tomoka Toko. Matumona. Mayamona. Maimona. Maimona. Mayamona. Ok, claro, há uma nuance na tonalidade, mas vamos ainda ao que nós temos, o que está certo conosco, o que nós queremos sublinhar. Viram o significado, né? Matumona. Quer dizer, como eu disse, né? Un mensonge dit assez souvent devient la vérité. E uma mentira contada muitas vezes torna-se a verdade. Tá a ser difícil para nós, quer dizer, mesmo eu, qualquer pessoa que fala Kikongo, como a mentira já dominou, agora temos a luta, vamos ter que resgatar a tonalidade original. Estão a perceber, né? Parce qu'on a perdu la tonalité originale, maintenant c'est très difficile, même moi-même, tout le monde, on va lutter, on va faire de notre mieux pour mieux parler bien la langue kikongo. Matumona. Maimona. Mayamona. Esse é o passado. Mayamona. Maimona. Matumona. Matumona. São nomes de pessoas, não é? Yes. C'est le nom, hein? Il y a quelqu'un, tu connais quelqu'un, Matumona. Oui, mais on prononce souvent Matumona. Matumona. Maimona. Porque oui, mas se chama Maimona. Mas nós chamamos Maimona, Matumona, Matumona. Parce que en kikongo, attends, je monte là, je vais continuer. Ça, c'est kikongo, hein? En kikongo, disons, le mot, le nom, c'est pas seulement pour parler, hein, c'est pas pour lire, mais la tonalité, c'est l'expression, donne la valeur, hein, le sens du mot. Ça va pas exister. A tonalidade dá o valor à palavra, o sentido à palavra. Alguém disse sim, sim. Ela disse oui. Oui, tutondele, nengwa. Ah, ok. Aí está, vocês estão na escola, estão a aprender bem, merci beaucoup. Hoje em dia, as pessoas não querem aprender, quer dizer, o conhecimento superficial é o primo da ignorância, alguém disse. La connaissance superficielle, c'est le cousin de l'ignorance. Alors, on est en train d'apprendre bien notre langue kikongo. Merci beaucoup. Je vais vous tester bientôt, hein. Vou vos dar teste agora, então. Para você, quer dizer, para ser fácil, papa Kitusisa, c'est vraiment la tonalité de ton nom, disons. Kitusisa. Kitusisa. Matumona. Mayamona. Um momento, só vou, un instant. Ok. Vamos passar, dar o teste agora. Eu vou testar. Nengwa Tomoka Toko. Matumona. Kitusisa. Matumona. Nengwa Tomoka Toko. Matumona. Maimona. Muito bom, très bien, diambote. Mayamona. Mayamona é a palavra que tem nuance, aquela nuance de interpretação, de tonalidade, né? Mayamona. Mayamona. Mayamona, a tonalidade, la tonalité, c'est déjà le passé. Mayamona. Vamos ver, né? Como? Como se fosse a dizer, vamos ver. Não, o sentido não é, quer dizer, isso é tradução literal, né? O que vimos, né? O que eu, quer dizer, foi a explicação, né? O sofrimento, né? O que eu suportei, aguentei. E a lamentação, né? Como são assim. La tradition, papa Kidisa, tu comprends le sens du mot là? Oui, c'est le passé. Voilà. Voilà, c'est le passé. Ce que j'en dirais, hein, c'est que, bon, c'était difficile. Disons, Kikongo, on utilise beaucoup la tonalité et puis le cœur, hein, disons l'expression africaine, l'expression africaine, on dit, c'est la lamentation, hein, Mayamona. C'est le nom d'une personne, bien sûr, mais la maman ou le papa, pour eux, c'est une lamentation. Quelque chose est arrivé dans la vie avant qu'ils aient l'enfant, alors on donne le nom Mayamona. Mayamona, Maimona. Ok, tutondele. On va y revenir. Vamos repetir isso a próxima vez, porque é importante. Ingeta. Tutondele. O tempo andou, on n'a plus de temps maintenant. Ok. Alors, on va vite, vite au proverbe, hein. Vamos ao provérbio. Temos 10 minutos, on n'a que 10 minutes maintenant. Alambi ayingi madia, Nengwa Ndinga, Nengwa Makese. Ayivisanga. Pode nos explicar, por favor? Pode dar a interpretação? O que é que isso quer dizer? Nengwa Lina, pode nos ajudar? Alambi ayingi madia ayivisanga. Tata Kidisa. Ah, attends, desculpa. Nengwa Lina. Alambi ayingi madia ayivisanga. Nengwa tomoka toko. Tem a ver com comida, vamos cozinhar, vamos comer, uma coisa assim. Nengwa Makese, pode nos ajudar? Alambi ayingi madia ayivisanga. Já não me lembro. Tata Kidisa. Alambi ayingi madia ayivisanga. Muitas cozinheiras. Ah, muito bom. Mas não temos comida? Envolvem-se muito no assunto, muitos homens, né? Mulheres também, envolvem-se no assunto, o resultado é uma confusão. Lorsque plusieurs hommes s'engagent dans une affaire, il en résulte une confusion. Kutu kwa zowa mbala mosi siwanga. Kaka. Koko. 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 Nengwa Makese, explicação? Allez-y, papa Kidisa. Un homme averti en vaut deux. Ah, quer dizer, não se engana, quer dizer, o tolo, né, o estúpido duas vezes, desculpa a expressão. Akento anati akalu, akalu za maza ye mafunda ma mambu. Ok, vamos saltar. Akento kumi ngina au, ngeye mosi uki... Vuninanga. Ukivunanga. Tata Kidisa, ça c'est à toi. Avo kovola taula e tulu aku, i bosi i vevoka. I vevoka, oui, très bien. Tout mal qui affecte notre vie doit être éliminé à temps, au risque de voir le mal s'empirer. Todo mal que afeta a nossa vida deve ser sanado a tempo, ao risco de ver o nosso estado piorar. Ah, esse aqui vocês devem saber. Ça, c'est facile, hein? Akwa nguba kangu katu, akwa kangu nguba katu. Algo que não tem muita jinguba, ok? Nengwa Lina, você sabe, Nengwa Lina, vamos, Nengwa Lina. Tem jinguba, não tem a torradeira. E os que têm? Torradeira não tem jinguba. Torradeira não tem jinguba. Papa Kidisa, en français, tu te rappelles, hein? Ceux qui ont la poêle n'ont pas de cacahuètes et ceux qui ont des cacahuètes n'ont pas de poêle. Merci beaucoup. Ana ngudi, ça c'est très important parce que ça c'est actuel, hein? Ça nous regarde. Ana ngudi avatila vamosi kansi e mwingilu i mbuta. Ana ngudi avatila vamosi kansi e mwingilu i mbuta. Mwingilu, c'est la limite, hein, donc la frontière, hein. Les enfants d'une mère doivent délimiter. Yeah, I don't know those ones. Les fils d'une même mère qui travaillent dans un champ doivent éviter des conflits possibles en délimitant de prime abord leurs propriétés respectives. Ana ngudi avatila vamosi kansi e mwingilu i mbuta. Mais vale prevenir do que remediar. Os filhos de uma mesma mãe que lavram no mesmo campo devem precaver-se contra possíveis contendas, demarcando primeiramente os limites de suas propriedades respectivas. Tá bom, né? On a 5 minutes maintenant, ça c'est pour Nengwa Makese. Aleke ntu mia nzenze kamitwanga. Mosi ko. Qui va compléter? Qui va compléter? Mwamba ko. Mwamba ko. Papa Kisamba. Mwamba ko. Ya mbote. Aleke ntu mia nzenze kamitwanga mwamba ko. Interprétation? Quem pode explicar? O jovem tem cabeça de grilo. Les jeunes sont comme des têtes de grillon difficilement assaisonnables. C'est-à-dire qu'ils n'écoutent pas, en fait. Voilà, ils sont têtus. Akento kumi ngina au. Ngeye mosi ukivunanga. Il est facile, non? Il est facile, ça. Toi, tu te rappelles? Akento kumi ngina au. Ngeye mosi ukivunanga. Ok, c'est difficile. Akento anata nkalu za maza ye mafunda ma mambu. É muita gente, confusão, sei lá o quê. Quem estiver a nos assistir, si vous nous suivez, merci beaucoup. Alors, si tu connais le proverbe, tu peux nous aider. Akento anata nkalu za maza ye mafunda ma mambu. Os jovens foram carregar ou pegar água, uma coisa assim. Não quero problema. Kizolele mambu ko. Emo. Kizolele mambu ko. Ok, tala kitu sisa. Ansidi mbolongo ya tiya va Ansididi mbolongo ya tiya va moko. Ansididi mbolongo ya tiya va moko. Tala que ça, ça veut dire quoi? Ça, c'est la patate chaude. Ah, voilà, c'est ça. Nengwa Lina, ansididi mbolongo ya tiya va moko. On lui met la patate chaude dans les mains. Si, si, si. Merci. Pegaram coisa, mbolongo ya tiya. Batata na mão, batata quente na mão. Batata quente na mão. Ok. Batata quente na mão. Ok. Nengwa Makese. Esse você deve saber. Ambote yakwendanga, ambi ya... Ya va... Ambote yakwendanga, ambi ya... Yasalanga. Yasalanga. Ambote yakwendanga, ambi yasalanga. Nengwa Makese, tradução, faz favor. Nengwa Tumuka Toko. Tradução. Como é que é mesmo a frase? Ambote yakwendanga, ambi yasalanga. Entendi que é algo que vamos fazer, ambi yasalanga. Você sabe, já não se lembra, mas próxima vez vai se lembrar. Os bons vão e os maus ficam. Ambote yakwendanga, ambi yasalanga. Tala que ça. Les gens partent et les mauvais restent. Les bons, hein? Les bons, les bonnes personnes partent, ouais. Les mauvaises personnes restent. Akundi kakondi akundi. Kakondi ko. Kasaki. Ah, Nengwa Makese. Ya mbote. Explicação? Tradução? Quer dizer, não tradução, explicação, pronto. Não se traduz isso. Tem que revisar. Não se preocupe, não há problema. Ok. Merci beaucoup, muito obrigado. Vocês, vous êtes vraiment les Kongo, hein, les jeunes Kongo. Le futur de la langue Kongo dépend de vous, hein. Existe ça. O futuro da nossa língua depende de vocês. O futuro, vocês são jovens, pronto. Estamos aqui em direto, não vou falar muito, senão kizolele mambu ko, embadi. Embadi. E mbazi. On est en direct, hein, je m'arrête là. Je peux pas parler beaucoup. Mais on doit apprendre la langue, sinon on court le risque, la langue peut se perdre, hein, peut mourir, hein. C'est comme le latin, hein. Línguas, pronto, desaparecem, podem desaparecer. Ok. Ok, on va dire salut et puis à Papa Miguel Diavita. Ah, tutondele. Tu vois, tutondele, Tata Miguel. Il a dit, en tout cas, bravo, hein. Diavita. Là, c'est bien lu, là. Ya, lição de hoje, não é? Diavita. Tinha Diavita também? Ok, tutondele, tutondele. E mbazi ka lukondi ko, e mbazi, mokena tumokena ya, tuke wa ko e? Iwau, iwau, tutondele. Oh, Nengwa Nkesi kai. Ok, ok, merci beaucoup, hein. À demain, alors. Mbazi tumonana. Nengwa Lina. Mbazi. Mbazi tumonana. Ka lukondi, ola, e tangwa, muna Kikongo. E tangwa, ki tangwa tukutakana? Ki tangwa, tata, kitusisa, ki tangwa? E muna Kikongo. 19 horas. Non, c'est 19. 19, ingeta. 19. 19. Kuvovi, ewe Kiputu te vovo, Kikongo te vovo. Tata, Nengwa Lina. Muna Kikongo vova. Ok, di kiuvu. Ki tangwa tukutana mbazi, lukutakanu lweto, ki tangwa tukutana mbazi? Ki tangwa? Mono. Kumi ye. Kumi ye, kumi ye. Ye vwa. Ye vwa. 19. Tutondele, lwenda kiambote. Lwenda kiambote. Toma sala. Lwenda kiambote. Lwenda kiambote. Sala kiambote. Sala kiambote, tata, tutondele. Tutambula makonzo, e makonzo, makonzo. Mwene mutonga ya. Nicolas Yama. Bimba, Kaembe Setemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Elikwa yeno. Docteur Nelson Kalamba. Sorry, Nikolo. Mama Landu. Magua Koko. Philippe Kamango. Pemba Masakila. Zozo Lukanu. Jean-Claude na San Diego. E bayaya, kutu kwenda ku Kinshasa, e, ku Kinshasa, ngo, ngo.